Si on te connaissait comme fonkézèr, aujourd'hui plus qu'une chanson, la musique accompagne tes fonnkèr. Lé vré, le travay lé fé dan se sans-la osi, parske moin, mi ékri lé tèks, é apré, la mizik i vien, é pa dan lot sans. Sétadir, banna i ariv pa an propozan in morso. O kontrèr, moin néna dé tèks, mi koné l'imèr, mi koné kosa mi vé dir, si le tèks lé grav, si li lé joyeux, mi réfléshi in pé la mizik, tousala, mi propoz mon bann mizisien é nou aranz ansanm, nou fé ansanm le morso. Mé avan tousala, moin la komans di mon bann tèks a capella, é la, sé in not manièr d'ékout le bann tèks. C'était un réel besoin d'apporter la musique ? In réèl bezoin, mi diré oui é non, parske le bann tèks a capella, dé sèrtin, i pas osi, é le mésaz lé pétèt pli for, i toush plis kan li lé a capella. Apré, néna dot morso, pétèt, anfin, mi pans pa pétèt, mé mi éspèr, la mizik i amenn kékshoz de pli konplé, ki fé ke ou pé vann osi pli fasilman in album avèk la mizik ke in album in boug i koz pandan in èr, mi pans va ragoul demoun fasilman. Donk, néna se mayaz ki fé ke alé su in sèn pou kozé, pou rakonté, pou fé in konsèr de la parol tousèl, mi kroi pa ki marshré, sof si ou lé rakontèr zistoir, mé la, sé pa mon métié. Par kont, la, sé in vré konsèr. Moin néna in lékip dèrièr de mizisien. Sé dé mizisien profésionèl. É banna, zot i koné kan i fo mèt la mizik, bin, kan i fo rantré, kan i fo bésé, kan i fo ogmanté, kan i fo relansé. Sa, mi trouv ke la, nou la bien trouv anou. Votre dernière résidence en avril, c'était pour travailler cet équilibre musical ? Oui, la rézidans la èd anou osi. Donk, nou la fé in rézidans la, moi d'avril. L'espas Leconte de Lisle, La Fabrik épi Palaxa. É ansanm Luc Rosello, a La Fabrik, moin la travay su koman dir mon bann tèks in not manièr. Revenir a se koté téatral, koté fonnkèr, kom moin lété dedan o débu. Parske a fors de zoué avèk dé mizisien, défoi, ou na tandans a devenir mizisien ou shantèr. É moin la fé in travay avèk Luc ke la pèrmèt amoin de redékouv mon bann tèks, remèt lémosion dan mon bann tèks, épi rann amoin kont ke, waouh, sak moin la ékri na kèk zané de sa, na ankor du sans, si mi vé donn le sans. Sé pa zis dé mo ke mi anvoy komsa dan in mikro. L'intonasion, l'imèr, le regar, ladrès, tousa, sé dé zafèr ki fo osi ke lé touzour prézan su shak konsèr. É la rézidans la èd anou a sa, a mié resoud le group, travay dé morso ansanm, fé dé zaranzman pou prépar in konsèr de 1h40, 1h45 an gro, ou i tenir la rout, koi, dopi le débu ziska la fin, néna in sans, néna in progrésion ki vo le kou. On te sait passionné et diplômé au sujet de notre culture. Qu'as-tu appris et qu'est-ce qu'il en ressort ? An fèt, an 2003, moin la fé in lisans kréol, la fac. É dan se lisans-la, moin la u la shans de tonm avèk dé zartis, dé anségnan é demoun ke lété dan se milié kiltirèl militan-la é ke lavé bezoin de sèt lisans-la. Donk, kan moin la ariv la, dan le promié sésion, tout de suit, moin la rant dan kabar fonnkèr, dan soiré kont, dan konsèr intèl, intèl. É sé la, moin la komans dékouv plis an plis la kiltir, moin la étidié in pé bann tèks, bann liv, tousala. Donk, o fur é a mezir, la pasion pou la lang lé vni de tousa, de sèt lisans-la. Oui, lé zétid la èd amoin. Moin la fé in lisans, moin la fé in master apré, moin la fé in lisans d'étno. Mi èm étidié, dékouv dot shoz osi. É la, an lokirans, moin la dékouv ma kiltir ke la pa ansègn amoin a lékol. La pa donn amoin dan lékol primèr, dan lisé, dan kolèz. Donk, falé atann kan moin la rant la fac pou konèt vréman kosa i lé la lang kréol, ousa i sort, na dot kréol su la tèr, é nou partaz dé shoz, na dé kiltir ki resanm. Épi La Rényon, bin, sé pa rienk in kart postal avèk rob a flèr, non. Kan nou tir tousala dèrièr, néna in ta de zafèr. É moin, sé se bann zafèr-la ke moin la anvi rakonté. Sé kan mi rouv la port dan la kaz demoun, kosa i spas dèrièr la port. Pa rienk le karo gazon oubien la kour devan. Sé kosa demoun néna pou di, pou rakonté, kèl valèr nou néna, nou tout, pou porté. Pa kan nou kri dan shemin, pa kan nou souplingn dan radio, dan télé, mé nou mèm, dedan, kan nou lé dan nout kaz. Kosa nou di nout bann marmay, kosa nou di nout bann paran, koman nou transmèt nout kiltir. Tousala, sé sa ki intérès amoin, an fin de kont, su La Rényon. Merci encore Teddy pour toutes ces informations. On vous souhaite une belle carrière musicale et à très bientôt. Vous qui mourez d'envie de savoir qui sera l'invité de la semaine prochaine, portez un œil attentif aux pages de notre partenaire dès mardi. Et si nous allions maintenant regarder où il faudra sortir pour savourer un bon concert ? Agenda.